میں جلیا ہاں ڈڈیال، چیک کرساں آپریشن سوں بعد نی تازہ صورت حال۔ کیاں کہ جدوں نا آپریشن ہویا نا، تو میں بالکل چیک اپ کونی کرایا۔ اسے وجہ سوں میں وی ڈڈیال جائی رہیا ہاں کہ امپروومنٹ ہوئی رہی ہے یا نہیں ہوئی رہی ہے۔ تساں اے نہ سمجھیا کہ میں اتھا اپنا علاج کرانے واسطے آیا ہاں۔ اتھا صرف پکوڑیاں اور سموسیاں نا علاج کیتا جانا۔ یہ تو عثمان ہی بایا سی، مگر یقین نہیں سی اس میں۔ اساں نا ایک سسٹم ہی جیا۔ اساں کافی ٹائم گزاریا نا کٹھیاں۔ مثلاً اے ساڑا ایک سسٹم ہی بنی گیا، اس طرح نہیں ہونے نے، سکے بھیناں بھراواں والا سسٹم۔ ہاں، ساڑا فیملی والا بنی گیا۔ فیملی دا سسٹم بنی گیا، تو اساں پھر جیلے بجھنے اوہلے پھر رہی نہ سکنے۔ کہ زیادہ سے زیادہ احتیاط کرو، باہر نہ نکلو، آرام کرو، ریسٹ کرو۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ ہن تاں حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ گڈو نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ فائل ہے ماڑے ہاتھ وچ، شفیع ہسپتال کمپلیکس ڈڈیال۔ تساں وی آخنے ہوسو کہ اے فائل چائی تاں میں کدھر جلیا ہاں۔ میں جلیا ہاں ڈڈیال، چیک کرساں آپریشن سوں بعد نی تازہ صورت حال۔ کیاں کہ جدوں نا آپریشن ہویا نا، تاں میں بالکل چیک اپ کونی کرایا۔ اور ماڑی صحت وی بالکل ٹھیک کونی ہے، صحت ہے 50-50۔ اسے وجہ سوں میں وی ڈڈیال جائی رہیا ہاں کہ امپروومنٹ ہوئی رہی ہے یا نہیں ہوئی رہی ہے۔ ظاہر ہے ڈاکٹر کول جلساں تاں اوہے باسن ہے کہ بہتری آئی رہی ہے یا نہیں آئی رہی ہے۔ گھر بیٹھا رہساں تاں پھر کسا پتہ چلسی ہے کہ بہتری آئی رہی ہے یا نہیں آئی رہی ہے۔ تاں زیادہ اگے پچھے کون جان ہونا ہے، پیدل ہی زیادہ کون ٹری سکنا ہے اور موٹر سائیکل بالکل ہی سفر نہیں ہونا ہے۔ اگر اگے پچھے جانا وی ہے نا تاں گڈی وچ جان ہونا ہے، اسے نہیں جان ہونا ہے۔ تاں باقی موسم نی صورت حال اے ہے کہ تپنی دھپ پئی رہی ہے اور اس دھپا وچ باہر منہ نہیں سیدھا ہونا۔ تاں اسے وجہ سوں اساں وی ٹیماں نال باہر نکلتے ہیں صبح صبح، کہ ٹیماں نال ڈڈیال ہوئی اچھاں، تاں پھر بعد ہی سارا ادھر جانا مشکل ہوئی جاسی ہے۔ میں آئی گیا زمان چوک اپنے چاچے ہوراں نے ٹھیے تے۔ تساں اے نہ سمجھیا کہ میں اتھا اپنا علاج کرانے واسطے آیا ہاں۔ اتھا صرف پکوڑیاں اور سموسیاں نا علاج کیتا جانا، اس تو علاوہ کسے چیزاں نا علاج نہیں کیتا جانا۔ چاچے نے ورائٹیاں بڑیاں ڈفرنٹ لائیاں، پکوڑے، چپس، گول چپس۔ چاچا کیا حال ہے؟ سر ٹھیک ہے نا؟ اج سموسے کونی بنائے؟ ہور سے اج پاس ہی چھٹی سی، مہربانی۔ یہ ڈاکٹر صاحب فائنل چپس بن گئے تیلے وچ۔ ماشاءاللہ۔ چیک اپ کرائی تے ڈڈیال سوں واپسی ہوئی گئی ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے احتیاط دسی ہے کہ زیادہ سوں زیادہ احتیاط کرو ہے، باہر نہ نکلو، آرام کرو، ریسٹ کرو اور پانی نا زیادہ سوں زیادہ استعمال کرو، کیاں کہ گرمی نا موسم ہے نا، تے اس موسم وچ جتنا پانی پی سکنے ہو تے پیو ہے، او چنگا ہے اساں واسطے۔ پچھے جے میں ویڈیو بنائی سی کہ ماڑا آپریشن ہویا، اس ویلے آیا سی عثمان تکنے واسطے، اور ساں کی جیسا کہ بایا سی کہ مجبوراً بنائی ہے اے ویڈیو، اگر عثمان نہ سی اچھنا تاں ویڈیو اے میں نہ سا بنانا۔ تے اج اساں کی ایک اور ساڑے بہت ہی پیارے چاچا ہور آئے تکنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ہور سناؤ؟ اللہ کا شکر، تساں سناؤ، صحت پاک ٹھیک ہے؟ سویرے سن ٹک ٹاک کی تکی تے عثمان ہی بایا سی، مگر یقین نہیں سی اس میں۔ سویرے ٹک ٹاک سن بایا نا جی، میکی 15، 18 سال تو اتنی تکلیف ہے۔ میں ماسٹر نا ذکر ہے، ساڑے نال تو 4 سال کی، ساڑے نال کیوں چڑھاوی کدھرے نہیں کیتی، یرا میں ماندا ہاں یا میکی کوئی تکلیف ہے۔ کیا وجہ؟ اے چاچا تکلیف جڑی ہونی سی نا، وقتی ہونی سی، دو چار دیہاڑے ہونی سی، پھر تقریباً سال چھ مہینے آرام رہنا سی، پھر دو چار دیہاڑے ہوئی ہے تے پھر تکلیف ہوئی ہے۔ تے میں وی یہی آخنا سا، پہلے تو پتہ کون لگا، تقریباً 7 سال، 8 سال پتہ کون لگا۔ جس ویلے پتہ لگا، تے اس ویلے وی دو چار دیہاڑے ہونے سی، میں یہی آخنا سا، دو چار دیہاڑے درد برداشت کری کنا، کیونکہ اگے آرام آئی جانا سی۔ تے پھر انہاں لاسٹ دیہاڑیاں وچ کافی زیادہ تکلیف ہوئی ہے۔ تے پھر گھر آلیاں وی آخیا ہے کہ علاج کراؤ ہے۔ ظاہر ہے اس طرح کوئی علاج ہے، تے علاج نا کراؤ ہے، تے علاج کیاں نہ کرانے، اس وچ شرمانے آلی کیڑی گل ہے۔ تے پھر بھیا وی آیا سی، تے اس وی کافی زور ماریا ہے۔ تے پھر راضی ہوئی گیا، تے ہن آپریشن وغیرہ کرائی آندا۔ تے دعا کرو کہ اللہ پاک صحت دے۔ ساڑے 24 گھنٹے کی، اساں تساں اتھے تک پہنچنے والے ہاں، تو تساں نے مگر ہی پہنچے ہاں۔ تساں ہی پہنچایا اساں کی، تے جے ساڑی دعا تساں کی پہنچنی، تے اساں تاں 24 گھنٹے چ تساں ہنے جلدی ٹھیک ہو جاؤ۔ 24 گھنٹے تے بہت دور ہے۔ ساڑی دعا 24 گھنٹے تساں نال رہو، اللہ تعالیٰ بہتر کرسی۔ تساں بہت بہت شکریہ، تساں آئے ہو اتھے تکنے واسطے۔ ذرا ٹائم کڈی تے آئے ہو تساں۔ نہیں، ٹائم گل نہیں ماسٹر جی، اساں نا ایک سسٹم ہی ہے جیا۔ اساں کافی ٹائم گزاریا نا کٹھیاں۔ مثلاً اے ساڑا ایک سسٹم ہی ہے بنی گیا، اس طرح نہیں ہونے نے، سکے بھیناں بھراں والا سسٹم، ہاں، ساڑا۔ فیملی والا بنی گیا۔ فیملی دا سسٹم بنی گیا، تاں اساں پھر جسلے بجھنے اوسلے پھر تے رہی نہ سکنے نا، ظاہر ہے، اے تے اچھنا پینا، اے نہیں مجبوری ہونی ہے۔ پھر اساں کی جانا پینا اتھے، کہ ایک رشتہ بنی جانا ساڑا۔ تے نہ جو اس ویلے اساں کی پتہ نا، پھر او رشتہ اپروں دلوں ہی ہے نا، باہروں دلوں تے نہیں نہ آیا پھر۔ اے سسٹم ہوئی جانا۔ تے اساں نی دعا ہی ہے ماسٹر جی، اللہ تعالیٰ تساں کی جلدی جلدی ٹھیک کرے۔ تے مڑی اوہے سسٹم ساڑا ٹرے، کٹھے ہوئے ہاں، جلاں اگے پچھے، ادھر تساں ظاہر اتھاں پر اتنی پابندی ہے، تساں موٹر سائیکل پر بہی نہ سکنے۔ جے اساں اچھاں تاں وی تساں ساڑے نال نہ جائی سکنے، کیاں ذرا سو مجبوریاں ہونیاں بندے نی۔ تے اساں دعا ہی کرساں جلدی ٹھیک ہو تے جلدی پھر مڑی۔ ادھر تساں کی پتہ ہے جیت بھی ساڑے روٹی ہوٹل بھی کھولی کنی۔ اج ملازم پنج رکھے اساں۔ پنج ملازم؟ پنج ملازم۔ مڑا چھوڑی نا، پنج بندے کم کرنے۔ مڑا اتنی ترقی ہوئی گئی ہے۔ تے سوچو چھ بندے بڑے ہوٹل پر کم نہیں کرنے۔ تے تساں گھر جو بیٹھے ہوئے سو تے تساں پتہ لگے رونقاں لگیاں نے۔ اج کسے بندے بھائی اوپرا آیا بندہ، تساں نے ٹھیک نہیں تے رونقاں لگی گئیاں۔ میں آخیا، بندے پر بندہ چڑھیا ہوا، میں تے چھ تے ملازم نے۔ چھ بندے ہور بھیجن تے فل ہوئی جانا بیڑا۔ میں نا انٹرویو گھننا نا تے پھر انہاں کی رکھنا ہے۔ ہاں۔ کیا تے چیک کرنا اساں آخیا ہویا ہے، اچھا، بڑی بڑی ہانڈیاں بناؤ تک۔ نہ، ہانڈی تے چنگا کر کے آندا۔ اس نی خالی ڈپٹی ہانڈی تے روٹی بس۔ دو جیہڑے رکھے اس نے ویٹر، اک سرو باہر کرنے پر۔ باہر، اک اندر دیسی، تے آپو چاہ بناسی جیب، تے جیہڑا مڑا ہے نا، او کوئی اگے پچھے جو دوڑ پج جائے، دور جانا ہوئے او، تاں چھ بندے پورے۔ ظاہر ہے ہن ایسا ایسا لوکاں کی پتہ لگنا پیا نا کہ جیب ہوری ہانڈی کری رہے، روٹی کری رہے، تے نال نال میں تکیا ٹیسٹ وی کافی اچھا ہے۔ اچھا، اچھا۔ کیونکہ کھانا لاسٹ ٹائم کھادا۔ دوئی چیزاں چنگیاں۔ چاہ بنان تے فیر چاہ انہاں نی ملو چنگی ہے۔ تے بنان تے ڈڈیال تو چاہ انہاں تے پچھے بس ہانڈی تے ویسے وی آپو کری گارا چنگا۔ کہ 50 سال تو وی سروس ہے، ہانڈیاں ہی بنانا رہیا۔ تے ہن تے اس نا اپنا ہوٹل ہے۔ تے جیہڑا کری گھر آندا، اس نے ہتھاں چ وی لذت چنگی ہے۔ ظاہر ہے بندہ بنانا رہیا، پہلو کم کرنا رہیا تے پھر لذت تے اچھنی ہے۔ نہیں ہے، 12 بجے اتھے ہی ساں تھیا۔ شکلو؟ شکلو بندے ماڑے منہ اگے رکھی تے کھادی گوبھی۔ یہ دل کرے پلیٹ چاہی گھناں، فیر میں نہیں اس کی کھانی۔ ہتھ کنٹرول رکھاں۔ ہتھے کنٹرول کرنا تے پھر شامی تک آئی جاسی۔ پہلا ٹائم کوئی نہیں۔ یہ نکے سکولاں ٹائم ہوئی گیا سی۔ ہاں۔ تکی تکی تھوڑا منہ وچ پانی آیا، میں نسی گیا، ٹھیک ہے۔ گوبھی اتنی مزے نی دسنی سی۔ وچوں کیجی سی، یہ کوئی پتہ نہیں، مگر ظاہر ہے، باہروں پہلو تو جیہڑا ہونا ہے، او شکل ہی ہونی ہے۔ یہ شکل۔ شکل تکی تے بندہ بھائی ہونا کہ کتنا اس نے چنگی چاہیا ہوسی، ماڑی ہے، یہ گل ہے۔ تے باقی جیسا کہ تساں پہلو بایا سی کہ یوٹیوب جیہڑی ہے نا، او ساڑی فیملی ہے۔ اکثر ایسا ہونا ہے کہ اساں اپنی فیملی نے گھر نہ جانے، پر اگر یوٹیوبر کوئی بیمار ہوئی جائے، یہ گل ہے، کوئی ایسی پریشانگی ہوئی جائے، تو اساں سارے یوٹیوبر انہاں نے گھر جانے آں۔ جانے۔ او ساڑی اک مسئلہ ایہہ جو ہونا کہ اساں اک دوسرے تو بغیر رہی نہ سکنے۔ ظاہر ہے، اک دو دیہاڑے بندہ نہ دسیا، پھر اس نے بارے معلومات کنے، یارا، بندہ فلانا نہیں دسیا، وہ گھٹ ہے، آیا نہیں، فون نہیں کیتا، فیر معلومات ہونی ہے۔ تساں بایا کدھر میکی یارا تساں تھمب نیل میں نہ بنائی سکنا، ماڑا مسئلہ ہے۔ تساں ایہہ نہیں بایا میکی کوئی مسئلہ ہے، تساں آخیا ماڑا کوئی مسئلہ ہے، میں کتے جاساں۔ فیر اساں تانوں پڑھ جے بندے ساں، تساں کی میسج کرنے، تساں کجھ لکھی نے، انگلش جانی کہانی، تساں کہہ لکھیا؟ یہ تو سامان نی مہربانی ہے جو آئی گیا۔ او نہ سی اچھنا، تساں نہ ویڈیو بنانی سی، نہ تساں بانا سی۔ جی۔ مگر خبر تو اساں کی پہلے تیاڑے نی سی۔ پہلے تیاڑے نی، ایہہ فیر میکی اس بندے پر یقین نہیں سی جے او سچ وی ہوئی سکنے۔ کہ میکی اس چیز والے پاسے دماغ نہیں سی کم کرنا جے ایہہ مسئلہ وی ہوئی سکنا۔ اے گل سی۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، شکریہ۔ تو باقی تساں لازمی ساڑے ساتھ دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک صحت دے۔ انشاءاللہ۔ اور تکنے سننے والیاں وی دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک صحت دین اور جلدی سے جلدی اساں اس گرائیں چوں باہر نکلاں، ڈڈیال سٹی کول جاں تاں ویڈیو بنایا۔ تازی ہوا۔ او بوٹے تساں چیک کرو نا، گلہری کسے پر چڑھی رہی ہے۔ پہلو اے علاقے ساڑے چ ہونیاں کونی سن۔ ہن اتنیاں زیادہ ہوئی گیاں نا، اتنیاں زیادہ ہوئی گیاں نا، ہر دوئے بوٹے پر گلہری ہونی ہے۔ ماشاءاللہ، یہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی۔ اور اس طرح ٹرنا نا لگنا وی بڑا پیارا ہے۔ اے گلہری جیہڑی اکثر ہونی نا، او بوٹیاں نے اپر ہی چڑھنی اے، اکثر اساں روڈاں پر تکیا ہے۔ روز اک دو پختیاں ہونیاں یا، کیونکہ جس طرح روڈ پار ہونیاں نا، تو موٹر سائیکلاں نے تھلے، گڈیاں نے تھلے، ٹرکاں نے تھلے اچھنیاں یا، تاں اے مری جانیاں یا۔ اے تاں اک گلہری چڑھی وی ہے بوٹے نے اپر۔ اے پتہ لگنا کہ آرام ہی کری رہی ہے، اتھے ہی فکس ہوئی گئی ہے۔ تے آئے گلہری ہے، پیارا جانور ہے جی، خوبصورت لگنا ہے۔ اے اگر گھراں وچ ہوئے نا تاں تباہی ماری ہونا، پر اساں انہاں کی گھراں وچ نہ رکھنے۔ اے جنگلی جانور ہے تے جنگل وچ ہی سوہنا لگنا ہے۔ تے ویسے بھی اساں اسی اگر گھر رکھی ہوئی ہے نا تاں اتھے اس چیز کوئی چھوڑنی کونی ہے۔ اس نا وی اس آزمائی کری ہونا ہے۔ اسی گلہری چوہا وی آخنے، کیونکہ اس نی شکل منہ چوہے والا ہونا ہے۔ اے تاں ہن اپروں ہی نہیں بن لئی رہیا، تے اے ہن کدرے بوٹے نے ٹاپ پر ہی چڑھی گیا، اساں تاں نظر کونی آئی رہیا۔ اے رہنا جیہڑا بوٹیاں نے اپر رہنا ہے اور بالکل ٹاپ پر۔ ہن سبزہ آ، پتے، تاں اے اساں کی نظر کونی آئی رہی ہے۔ باقی تساں ماڑے واسطے لازمی دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک می جلد سے جلد صحت یاب کری رہن اور میں باہر جئی تے ویڈیو بنائی سکاں۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہے تاں معاف کریا، تاں بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔